ตอนแลงใกล้ค่ำมื้อนี้ ผู้ข้าปานคำผสมมาบริเวณน้ำพุงบ้านสามัคคีได้นี่ บ้านน้ำพุงสามัคคีนะหม่องนี้ นี่ก็เป็นภาพของเขาเจ้าสร้างหากะแล้วปีนี่แหละอันนี้ ทางย่างไล่กันพัง บ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยได้ บรรยากาศกะตะเวนใกล้สิตกได้ ตะเวนใกล้สิตก อยู่บริเวณน้ำพุง บ้านน้ำพุงสามัคคี อำเภอเต่างอย หม่องนี้เขาเจ้าเฮ็ดไล่กันพังได้ เอาเหล็กลวดล็อกหินไว้ได้ อันนี้คักแท้ เขาเจ้าเฮ็ดไว้ปีนี้ได้ สองฝั่งนี่สิมีเฮ็ดไล่กันพังอย่างดีได้พี่น้องนี่ แล้วก็ปูหินนี่ก็ปานตาบ่ฮอดคักแท้ ผู้ฝีมือเขาเจ้าสร้างแปลง อยู่บริเวณบ้านน้ำพุงสามัคคีแหละอันนี้ ภาพตอนแลงใกล้สิค่ำได้ ผู้ข้าปานคำผสมมาบริเวณน้ำพุงบ้านเต่างอยแหละอันนี้ หรือว่าน้ำพุง บ้านน้ำพุงสามัคคีแหละ เขาเจ้าหากะเฮ็ดแล้วปีนี้ได้อันนี้ อันนี้ไล่อันกันพังกับลาวอันนี้ ลาวน้ำพุงบ้านเต่างอย หรือว่าลาวน้ำ บ้านน้ำพุงสามัคคีแหละอันนี้ คักแล้วเขาเจ้าสร้างแปลงไว้อยู่ทางเทิงของพญาเต่างอยแหละหม่องนี่ เป็นทางเทิงของพญาเต่างอยได้ เขาเจ้าสร้างแปลงไว้ได้คักเท่าใดปีนี้ ไผมาเที่ยวพญาเต่างอยก็ขึ้นรถมอไซค์มาเลาะมาย่างมาเล่นออกกำลังกายก็คักพี่น้องหม่องนี้ หม่องบริเวณนั้นลาวกันพังอยู่บ้านน้ำพุงสามัคคี หรือว่าทางเทิงของพญาเต่างอย ว่าง่าย ทางเทิงได้ เป็นทางเทิงของพญาเต่างอยนะ เขาเจ้าเฮ็ด ไล่กันพังสวยงาม นี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศน้ำพุง บ้านน้ำพุงสามัคคีแหละครับ เจ้าสร้างแปลงไว้ เป็นตาบ่ฮอดได้ เขาเจ้าคักกะปูหินนี่คือตาบ่ฮอดคักงามได้ นี่คือภาพบรรยากาศน้ำพุง บ้านน้ำพุงสามัคคีแหละนี่ เรียกว่าลาว ลาวอันผังพุง บ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยนะ ข้าปานคำผสมกับภาพบรรยากาศลาวกันพัง น้ำพุง บ้านน้ำพุงสามัคคีคัก หากะสร้างแล้วปีนี้ได้อันนี้